Entikriskai tēnti audāst si saūlis timran, sallawas saūlis timran, pirzdau kalēndiskan saūlis timran. Be sta ast labs kēsms rāmawautwei, meditītwei, mēritwei ezze swāikstan, ezze saūlin, ezze dēiwans, ezze wēlins, ezze rāmawan. Dirēimai, ka perēit prei mans, teinū, en šin kēsman, pra saūlis timras kērdas etrapan. Ka teinū perēit, sta mazīlai būtwei subbai stāi wāistis iz prābutiskan. Swints teksts, tenginnts entikriskai nūmans, teksts, en kawīdsmu ast persōniska mukīnsna per mans. Stan, ka teinū pastāi waidīntan nūmans, mukinna mans. Tēt, ni dirēimai kīrsa zentlans. Be entikriskai tēnti ni dirēimai kīrsa dwēsnan. Mes mazzimai dwēstwei rāmawiskai, gillai rāmawiskai endwēstun pra nāsjan. Widāimai, kāigi wīns sen swāikstan enēit prei, tenka, tenka prei mans, segēimai stan aumeniwīngiskai, sen aumeniwīngiskan dwēsnan. Eraīnan akīsmilkinsnan widāimai wīnan sen swāikstan tenkantin en mans. Widāimai, kāigi swāikstas wīns perēit prei mans pra usjans lāuksnans. Be sta ast stēisan lāuksnan wīniks, usjans lāuksnans widāimai, septman jāutjamai. Stas lāuksnan wīniks ast ikāigi bittin kāri sen dāngu. Mes widāimai din dīgi kāigi bittin kunnegan. Sta ast nūs kunnegs, Widāupis, kawīds pra zeimas kēsman dirēi en mans iz dāngu. Kits bittin kunnegas emmens ast Paitaran. Anga tēt dīgi Baitaran. Be kunnegu ast swāis brāti, swāis brāti. Tenēi abbaidwāi ast Dēiwas sūnus, tenēi wezza saūlis dukterin pra kosmas jūrjan. Be saūlei ast tūlan dājas, saūlei ast tūlan gintus, ik mes jāu asmai seirenīkai, ik mes jāu asmai seirenīkai, nō seilewīngiskai pergimmai, tēr staddan. Staddan mes mazzimai justun swāise wēlin stwen en Paitaru, be sta wissan ast paita, ikāigi bittin paita, mes asmai paita, be en Paitaran ast seisnā. Seisnā sirzdau mans be tennans, mes asmai seitai, seitai sen dēiwans, wēlins be mettas krittan pra Paitaran. Paitaran ast mettas kods. Usjai saūlis deīktai, usjai saūlis pūnktai. Nūmans widāntjai kodan, tenginimai aumenewīngiskan en entran, tenginimai paitaras swāikstan en entran. Nūs aumens sendast si sen paitaran, sen paitaras swāikstan, debs kaūks sen swāise klaūtalan etwērja paitaras dwārins, be mes mazzimai justun, kāigi swāikstan tenka pra paitaras dwārins, sen pakkai. Pakkais, pakīwingiskai tenka pra paitaras dwārins, ēmperi sen winnan, kawīds enēit en mans, kawīds enēit en mans. Wins enēit pra nūsan aūktan wīrsawiskan klādan, pra nāsjan, pra naseīljan, wins ēit zemmais, erpilnina seīlan, seīla ast nūs prānisks kērmens, wins platina nūsans plautjans, erpilnina nūsan swentan sirdan, saūlis razgīsenjan, nūsan entrewīngin rāmawan, be wins ēit zemmais, erpilnina wēdaran, platina wēdaran, kaūsina nūsan zemmawan klādan, nūsan wēlin. Nūsan wēlin, kawīda teinū buwinna stwi zemmai, stwi sen mans, tēt dīgi stwen en paitaru, en stan subban kērdan. Tēt swāikstas wins, kāigi swētas suls, sendāst nūsans klādans, nūsans trins līmenins, nūsans trins swētans, skīstina tennans, skīstina mans. Unzai ast naseīlis, en sirdu ast seīla, zemmai ast wēle, kas paggan prawerru maitātun, skīstintun seīlan sen swāikstas dwēsnan, sen aumenewīngjan dwēsnan, beggi seīla, kāigi gīwatas warē, ast dīgi naseīljas warē. Nūmans prēintjai en kittan swētan, seīla turri turītun telli spārtin be warrin, kāi mazīlai erlāngtun, tēnktun, tengīntun nūsan naseīljan, kelli mazīngi aūktais, ērgi rāmawan. Stwen nūs naseīlis turri izbandātun sin, prēitwei pra rāmawas kliptans, mazzi būtwei mazīlai īr aptiktun aūktans dēiwans, ik turīlai tūlan seīlas warrin. Tēt dīgi seīla pagalblai nūsai wēlei pagaūtun swāise pintegan. Be wēle wīrst plūwusi pa appin ainuntkwēi tāli, mazzi būtwei en deīktan, kawīdan per tennan bēi swarewīngi en gīwatai, dabber rēizan ebdirītun stan deīktan be gīwans pergimmans. Aumenewīngjai dwēsjamai tālis, dirēimai, ka perēit prei mans. Teinū pagaūnja si nawa pintega, naws pagaūsenis. Deiwūtiskan wisēimans, ēntjai pa pintin en rāmawan, dēiwamans dīnkun, dīnkun paitaru.